Kơkuh abih bang met yong nong wa ta hmâo mơ̆. Tơlơi kâo ră ruai tlam anai, mơdung đĭ boh hiăp kơ ñu Yuan ƀu brơi ta tơlơi đaŏ, tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh yong adơi ta hmâo mơ̆. Yua hơget Yuan ƀu brơi ta tơlơi đaŏ? Añŭ anŭn ană drơi ƀai ta, añŭ anŭn wơ̆t yong adơi ta plơi pla la ƀôn ta nao tơlơi sat, tơlơi ƀai, tơlơi răm rai. Ruai kơ ană met yong nong wa ta, ană bă ta. Mơ̆ng añŭ anŭn mơ̆ng pai, ba anŭn mơ̆ng hăt, ba anŭn ƀing. Tơlơi yap pơtă ră tơlơi ană sat anŭn ba anŭn mơ̆ng čar ta. Tui anŭn yơh yong adơi. Kâo ră ruai tui anŭn, tơlơi yong adơi ta hmâo mơ̆, hmâo ĕp tơlơi đaŏ, ñu ƀu brơi ôh tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anŭn, mă mơ̆ng kơ phŭn đaŏ anŭn, tơlơi ăt biă mă, wơ̆t yong adơi ta hmâo tơlơi đaŏ. Tui anŭn yơh. Mă mơ̆ng anŭn ñu ƀu brơi ôh yua kơ ta đĭ čar, hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tŭ jum, hmâo kơkuh pơpŭ kơ amĭ ama. Hmâo kơkuh pơpŭ kơ tơlơi yong adơi adih. Thâo ngui ană rai, čuă ngui tui găn ană rai yong adơi. Wơ̆t ha plơi anai plơi adih, phara phung, wơ̆t ha plơi pơ anai pơ adih. Kar hăng tơlơi kah pơpŭ mơ̆n. Tơpă tơlơi đaŏ. Ăt biă mă. Mă mơ̆ng kơ phŭn đaŏ anŭn yong adơi. Tui anŭn yơh. Tơlơi brư̆ brư̆ yong adơi ta hmâo tơlơi đaŏ lu, lu rơ̆ng, ñu huĭ biă mă. Ta thâo gum gôp. Ta thâo čuă ngui ană rai. Kar hăng tơlơi ta tuh tui, pơjing tui kar hăng dơ̆m adai, kar hăng dơ̆m adon. Kar ther ñu huĭ biă mă. Tơlơi hiam, ñu čang kơ ta thâo mơ̆n. Ñu čang kơ ta răm rai, ană drơi ƀai ta. Pơruai lĕ, lŏn tơnah čuah ga ta. Abih mơ̆n. Pơruai lĕ ană bă ană čô ta, djŭp hăt djŭp pai, djŭp pai. Anŭn yơh yong adơi pơm ñai. Anŭn yơh kâo mơ̆ ră ruai tơlơi ñu. Tơlơi găn lĕ tơlơi đaŏ ta ƀu brơi rơnŭk rơnua. Sat biă mă, tơlơi yong adơi. Hmâo mơ̆, kơ ră, tơlơi phai đĭ, mơdung đĭ boh hiăp anai. Čang yong adơi ta, tơlơi pơmĭn. Čang kơ mơ̆n ñu tai. Ha pran ha jua. Anŭn yơh yong adơi. Ră anai, tơlơi yong adơi ta, tơlơi mơ̆ng plơi pla la ƀôn. Tơlơi ƀu hmâo rơnŭk rơnua tơm ta. Sat yơh, huĭ hĭt biă mă. Tơlơi lu biă mă, ƀing đaŏ kah Đêga ta, huĭ biă mă, pral biă mă. Ƀu brơi jơnum ƀơi kơ ta ñu prŭng lĕ. Ñu ngă sat. Kah Tin Lành Việt Nam, Việt Nam ta ñu brơi lu. Tăng kơkuh rup Bác Hồ mơ̆, ñu nao yơh, ƀing công an nao yơh ta anŭn mơ̆, ñu brơi jơnum yơh. Hơget ngă Noel, ngui hơget tổ chức hơget, čang bưp công an nao dŏ rŏng yơh anŭn, ñu brơi yơh. Tui anŭn yong adơi. Đaŏ ta, đaŏ kah Đêga ta ñu ƀu brơi ôh. Yua ta lĕ ƀu kơkuh rup ñu, ƀu bưp ñu, ƀu brơi công an ñu yơh hrŏm. Anŭn yơh ñu ƀu brơi. Tăng tŏh, tŏh Yuan ñu, nao kơ Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Hiăp, hiăp Yuan ñu mơ̆n, kơkuh rup Bác Hồ mơ̆n, yua djŏp ta lăk lơi. Ƀing rơnŭk rơnua git gai ñu brơi yơh. Yua kơ ta git gai ñu brơi ôh. Ta git gai, git tăng hiăp ta, plơi juăt ta. Ană drơi ƀai ta lĕ ƀu pĕh đơi ôh, mơ̆ng plơi boh hiăp ta, git ta ñu brơi ôh, ñu huĭ ta. Lơ̆m lĕ plơi boh hiăp ñu. Tăng hiăp drơi đa soh, ñu brơi ôh. Hiăp Yuan ñu, dŏ Yuan ñu. Anŭn yơh ñu dŏ djă pioh anai dŏ sư lĕ tơlơi truh, tơlơi ơi yă ta đưm dih ƀu brơi kơ ta đĭ čar ôh. Yong adơi. Rơngot ñu biă mă, ñu Yuan tơlơi ngă kơ čuă ƀing ta ră anai. Anŭn yơh yong adơi. Tăng yong adơi ta, hiam. Tơlơi kơ mơ̆n ñu tai. Thâo ră ruai, tơlơi yong adơi ta, thâo ngui, thâo jơnum, thâo hơget. Mă mơnă mơnă tih. Ơ met yong nong wa. Kơnơ̆ng kơ ră ruai ta lĕ, ăng ta lĕ, Yuan ngă sat ƀing ta, ƀu brơi nŭk ma ta đaŏ ta. Biă ƀing đĭ rai anai. Djŏp ta yơh ñu mĭn kơ ta. Lŏn ta pih ñu sua, ia ta pih ñu čŏk, đông ta pih ñu dŏ, nŏ ta pih ñu, ta lĕ ñu prŏng lĕ yơh. Ƀuh, ƀuh, nŭk. Ngă sang năng ngă hua dah ta anai. Yong adơi ah. Leh biă mă, năp biă mă. Mă mơ̆ng anai pơ anăp adih, ta lĕ hiam yong adơi ta, thâo kĕ mơ̆ng ñing tai. Thâo tŭ jum, thâo jơnum glaĭ. Ung huĭ hyưt đôč ƀing ñu, wơ̆t mơi pơ anai kai mơ̆n, yŏng adơi ta pơ čar Mi, nao pơ anai pơ adih, lu čar, yŏng adơi ta, na drơi pai ta dŏ. Anŭn yơh, ta lĕ ta thâo, ta lĕ hiam thâo gum gŏp glaĭ, sa mơ̆ng Facebook, dua dơ̆ng ta lĕ mơ̆ng YouTube, WhatsApp, mơ̆ng Zalo, lu, lu biă mă, ta yua mơ̆ng, ta lĕ điện thoại. Anai yŏng adơi ta, čang gum gŏp glaĭ, anăm pơjing kơ yŏng anai adih adih. Anăm pơră ôh. Wơ̆t kâo kai mơ̆n, wơ̆t yŏng adơi ta ñu gah kai mơ̆n, čang ta kring đĭ. Lĕ rơgơi, tui ba, met yŏng neh wa ta. Anŭn yơh, ta anăm blah lơ ôh dŏ drơi ta. Anăm djai ôh dŏ, ta lĕ hin ta. Anŭn yơh. Ta hiam ta phấn đấu ta ƀing Yuan anŭn. Ñu ngă ta sat biă mă. Mơ̆ng ñu đĭ rai. Thâo ƀuh, ta lĕ, met yŏng nong wa ta tah. Ană bă ta tah. Ană ta, ană dăm, ană dra ta. Pih ñu mă bruă kơ Sài Gòn adih, pih ñu čong đuaĭ, pih ñu plư đuaĭ anai. Yŏng adơi ah. Ƀu tơnŭk ngă hua, ngă sang ta. Hua ta ƀu hmâo lŏn. Ngă kơsu kơphê ñu, mă bruă kơsu kơphê ñu. Ƀu brơi lĕ công ty ñu anŭn. Mă ta, lui lĕ ta. Čang ta ngă hlŭn ñu ĕt. Tui anŭn yơh yŏng adơi ah, rơngot biă mă. Ta kơ ră ruai đĭ, ta lĕ mơ̆ng ta lĕ, Yuan ngă, ƀu brơi ta nŭk ma ta đao. Đưm đih ta đao, lu biă mă, biă djŏp, kring lang yơh, ta lĕ. Ră anai lu ră, rơngot, đưm đih biă mă yơh. Ta lĕ met yŏng nong wa ta. Hiam ta thâo gum gŏp glaĭ. Hiam mơ̆ng ƀing mơi ră ruai anai, mơ̆ng Hbông News anai. Čang met yŏng nong wa ta. Thâo bình luận, thâo đăng ký brơi, mơi hiăp. Ta lĕ lu hloh prŏng hloh dơ̆ng. Čang yŏng adơi ta, thâo hiam thâo. Lĕ ngă chiến đấu, čang ngă Yuan, čang tŭ ŭn, ƀăng jua ñu. Čang ñu thâo krŭn glaĭ, ñu ngă sat kơ ta. Ta čang nŏk lĕ hiam, lĕ ak, lĕ klă. Hrăm lĕ rơgơi, ñu ƀu brơi ôh. Lĕ rơgơi. Rơgơi ñu ƀu brơi ôh ta. Yua ta rơgơi biă. Lĕ kơ ta, djai kơ ta. Tui anŭn lĕ yŏng adơi. Ñu brơi ta rơgơi ôh, čang bruă ñu, mă bruă công ty, bruă la tỉnh la huyện, kơ Yuan čŏ. Kơ ră ta ñu brơi bruă. Bí mật. Ană ƀơ̆ng sŭ, la prôm. Sang. Brơi ră glai, ñŭm kơphê, pik pŏk, pik pŏk. Krăp mă. Krăp thul ƀing điện thoại, krăp taih, krăp čang ta lĕ khai, anai mă bruă anai, mă bruă adih. Čut anai rai dŏ ta. Tui anŭn yơh, ñu ngă ĕp ƀu ƀing ta. Năp biă mă yơh. Tơlơi ră anai, yŏng adơi. Mơ̆ bĕ, ta klei kơ ră ruai, klei Yuan ta ƀu brơi ta nŭk ma ta đao. Pih păng ta kơ ră čô hơ̆t, klei đao. Yua kơ ñu đĭ rai yơh, rai prŭng. Lŏn ta, ta lĕ, ƀu hmâo kơnah ta, ta ngă, hmâo adai ta anai. Ia ta kai mơ̆n. Ta lĕ ƀing ană bă ta, ta wơ̆t ta pô kai mơ̆n. Ta pô ƀu, ia gĕt mơi dŏ mơ̆ng anai, ană dŏ čar Mi, ană dŏ Mi. Ia kơ biă mơ̆ng Yuan đĭ rai, prŭng lĕ ta, kơ djai ta anŭn yơh. Lĕ ta mơ̆ng huĭ, mơ̆ng đuaĭ, mơ̆ng anŭn lĕ. Ta rai hrăm klei rơgơi. Ta hrăm pơ anŭn pơ adih, ta mă bruă hĕ, mă prăk mơ̆n. Ta hrăm ră hĕ, ak mŭk nua mơ̆n, rơgơi mơ̆n, yŏng adơi ah. Ƀu djơ̆ ră kar Việt Nam dŏ, Việt Nam ta či ƀrư̆ kơ hrơi, či ƀrư̆ kơ djai tui. Ƀrư̆ kơ blan, ƀrư̆ kơ djai tui. Ngă djai ƀrư̆ ƀrư̆ anŭn. Ta hăng ta lĕ anai. Apui ƀơ̆ng mur lĕ dih. Ƀơ̆ng khai lĕ dih, tui anŭn lĕ ñu ngă djai ta lĕ ƀơ̆ng tê. Tui ƀuh đah ta yơh. Ƀơi ayŏng adơi ta mă bruă ñu ơi, ƀu thâo. Ƀu thâo, Yuan brơi prăk. Atông jua tuh. Brơi lăk ñu, brơi hăt ñu. Anŭn ñu, nao wai ngă djai ơi ta, anŭn ƀu thâo. Wơ̆t ayŏng adơi ta ñu gah hăng thâo yơh, hluh yơh. Yuan ngă hiam nač ñu, sem duah ta, thâo yơh. Ñu brơi prŭng ñu kơ đaŏ ta. Ayŏng adơi rơngot biă mă yơh. Anŭn yơh. Kâo pơdŏng đĭ boh hiăp amăng ƀơ̆ng ñu anai, ayŏng adơi ta. Pap ñai brơi, ta lĕ kơ ta đĭ mơ̆ dơ̆ng, pơdŏng đĭ dơ̆ng, lu hloh, prŏng hloh dơ̆ng, hăng ayŏng adơi mơi, ta lĕ thâo ră ruai dơ̆ng, bình luận brơi, hăng ayŏng adơi mơi, ta lĕ hmâo tơnă pơdŏng đĭ phrâo phrâo dơ̆ng, anai kâo kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi ta, dŏ hiam tơlă. Bơni.